Bablanja di tukang sayor. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. So di dapur lagi kita ini, kita ada mo pi bablanja di tukang sayor rencananya. Karena ada mo masa mar perbumbu-bumbuan so abis. Sebelum kita mo bablanja di tukang sayor yang nyanda terlalu jauh dari rumah, ini kita mo manimpang dulu persampah-sampahan yang so full. Supaya nanti pas mo masa so lowong, iyo to. Supaya nyanda baundang-undang reong lei ni sampah ini kalau so terlalu lama. Jadi, eliminasi jo dulu dorang dari dapur. Napa kita so di luar, ini hari nan cerah, matahari bersinar, ndak pake malo-malo. Kita buang sampah jo laju-laju, habis itu mo maso ulang ka dalam karena cetar skali ini matahari pe panas kelong kendo one. Langsung jo kita mo ambe doi kong so mo bergegas pigi di tukang sayor sebelum so mo abis tu sayor-sayor. Nah, so siap skali kita ini, ada pake blazer bagini anti penangkal matahari, iyo to. Mari jo, let's go, torang pigi di tukang sayor. Eh, lebih tepatnya ini blazer atau kardigan nih, ah, terserah jo. Kong ini co ngoni lia kong kita pe anak dua, astaga, so style deng riben bagini. Mo ba apa le trek dorang kalau nak mo bakolo ipus pigi di tukang sayor. Napa ya, so dorang te tu lebe-lebe dulu. Ini torang so di tukang sayor, guys. Kita sementara batunggu kalapa ini, bukan ja cukur sih, pake mesin ini. Betul skali, sesuai perkiraan ini sayor-sayor so rata kap. Jadi kurang baambe, babli sayor-sayor sisa-sisa. Mar biar jo, yang penting masih ada tu boleh mo bli, iyo to. Klar torang bablanja nyanda pake lama, napa kita so di rumah ulang. Kita mo unboxing ini plastik-plastik kita ada blanja tadi. Mari jo torang lia ada apa depe isi di dalam plastik-plastik ini. Nah, napa dia. Kurupu yang anak-anak da request yang pertama, dorang so maere-maere tadi mo bli tu kurupu. Tahu satu bungkus deng tu kalapa da cukur tadi. Napa ada sayor-sayor, boleh ngoni lia sandiri jo ini sayor-sayor kita da bli. Selanjutnya, napa ini sayor-sayor sebagian yang kita belum mo beking, kita so taru di plastik-plastik. Karena kita da mo taru dulu di kulkas supaya dia ndak gampang layu dang, iyo to, karena belum mo langsung beking ni hari. Kita buka dulu ka sana ini kulkas, kong kita taru di bagian bawah karena sayor-sayor pe tampa di bagian bawah situ. Pe laju skali ini kita so se bersih bumbu-bumbu, ada mo beking sous sambil kita bagoreng tahu, luar biasa to, ndak pake lama. So nyanda se video depe proses potong-memotong, ini langsung jo kita mo pi blender ini bumbu-bumbu yang kita so klar se bersih tadi. Karena ini hari kita ada mo masa menu ikang sous deng sayor deng tahu goreng. Jang taru kira ini kita pe anak bungsu pe suara babataria, oh tolong, sementara ja barekam ini dia babataria sama deng apa sto. Nah, bahan-bahan mo beking sous so siap, kita mo putar-putar dulu ini tahu goreng, kong ndak lama kemudian kita mo langsung angka jo karena kita so mo momasa yang laeng. Kong ini dia pe bahan kita mo beking sayor. Pokoknya ini kita so sementara ja momasa-momasa, nyanda pake lama, eh. Depe video le so satset-satset, yang penting so sementara momasa, napa depe hasil. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampai baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!